Kosa i ariv aou, shéri ? Poukosa ou plèr ? Éspès ti figir, siouplé, fé pèr aou ? Hein ? Sé in louké, pa fé in kont èk li. Hein, li na in figir koshmar, mi koné, mé, hein ? Sé pa sa ? Non. Sé koi ? Lo film la parti gardé la ? Oui. Ay, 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 ay. Pa posib sa, té. Toultan parèy. Ou amenn sa oir Men in Black, i plèr. Worlds Apart, i plèr. Batman, i plèr. Cinquième Élément, i plèr. Penalty, i plèr. Ah, remark Penalty, hein. Ou vé dir, ben, Penalty, remark, mi vé dir, moin mèm, lézom i èm foutbol. Kan mi gard Penalty, défoi mi plèr, ouais. Mé, shéri, ben, lès pa ou alé. Sé pa moin, in pé de kontiendans. Kontiendans. Regard lo nivo skolèr. Kontiendans. Leonardo, t'es trop beau. Voilà. Ay, ay, ay. Leonardo, t'es trop beau. Kan ki rienk Leonardo lé bo, koi ? Kan ki rienk Leonardo, ki fé Leonardo ? Hein ? Leonardo, t'es trop beau. Sa sé la méyèr. Hein ? Hein ? Regard banna. Oui. Wa, tantine èk son boug la. Oui. Ou rapèl kosa i arivé dan sinéma ? Oui. Kèl i di èk son boug Leonardo lé tro bo. Lo boug la bèsé in taba, dékalmine la tèt. Ah, osi sa gagn in instan. Hein ? Banna lé ridikil. Ah oui. Di aou. Ou koné, banna la, linprésion ke rienk dan film i ariv bann zistoir d'amour konmsa. Zamé, shéri, zamé. Té... Oh, i ariv sa, té. Non, banna té èm tro, té. Ba, té èm tro. Gard anou koman nou i èm anou. Ah oui. Regard anou koman nou... Hein ? Regard anou koman nou rankont anou. Oui, ben, zistoman, koman nou rankont anou ? Ou la invit amoin pou dansé, gars, ma di ou pèy in koka pou moin. Ouais, sé vré, mi di aou, moin té OK, ma pa gingn pèy lo koka. Moin té oblizé fé sièz sèt a mon kamarad pou daou. Zistoman. Mé sé lamour ki kont, shéri. Sé sak nou néna dan nout kèr, ouais. Ah, ouais, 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 ouais. Té tro valab. Té, mavé frison ziska dan doi d'pié. Ben voyons. Ah, moin osi ma gingn frison ziska dan pié d'koud, dan ba, dan do, tout. Té, mi di aou, hein. Mi di aou, dan film la, na pasaz la mèt amoin, mi di aou. Té. Promié foi in film i mèt amoin konmsa, ouais. Ouais, mé promié foi osi sa sinéma. Mi di aou, hein. Sété koi out pasaz préféré ? Ah, moin, lo pasaz la mèt amoin, sé lo pasaz kan Leonardo la mont si la tèt bato dovan konmsa. La koz èk tout bann poison dan la mèr. La di, le monde est à nous, bann la mouka. Ah, vréman, konmsi Leonardo la di in afèr parèy, té. Ou lé limité vréman, ou, hein ? Mi di aou, sa i tous amoin, sa. Shéri, shéri, hein, an fé ti pasaz an déor. Hein ? Hein ? Ti pasaz kan Leonardo avèk lo tantine i mont anlèr, hein. Ou lé fou, koi ? Akoz ? Zamé talèr na moun i pas i oi anou la. Mé non, pèrsone i oi anou la. Ah, zamé, mi fé pa sa, moin. Louké la fini alé, hein. Ah, hein. Non, moin pankor alé, moin, non. Hein ? Alon fé, shéri. Non, arèt, aou nou sra tro ridikil, asé donk. Alé, mi fé out ti béko partou apré. Bon. Sa, lézom i fé pa pou gingn in afèr, arèt sa. Hein ? Sé bon ? Mi fé, mé tansion, moun i oi anou, hein. Mé non, pèrsone i oi anou la. Hein ? Mi fé Zak, aou fé Rouz. Oui. Roz. É Roz. Hein ? Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Gard la tèt lo Zak. Mi aranz in pé lo ban, hein ? Non, gard la tèt lo Zak. Li lé pli pré Zak Lévantrèr ke Zak Titanic. Ankor moin zanti, mi di pa Zak mi, hein. Vas-y. Hein, sa va ? Koman ti la... J'ai changé d'avis. Jaja. Pa konpri, hein, bien, bien. Shak foi lé parèy. Shak foi i di alon fé in afèr, apré, j'ai changé d'avis. Mais non, mon chéri, c'est dans le film qu'il dit ça. Oui. Oui. Ah bon ? Excusez-moi. Allez. Ouais, li lé kouyon, li, ouais, gard, gard. Ouais. Alors, on refait. La, li di aou film la mèt ali, la ? Ah, ben, di bien mèt aou, hein. Bien, ben, retour rapide. Ouais, ouais, ben, retour rapide. Allez, vas-y. D'accord, bon, hein. Parce que l'inertie de mon existence se dérobe sous mes pas. La, li bézé, hein. La, li koné pa kosa i vé dir. Lo mo tro for pou li, la, gèt sa. Li di, mèrsi. La, li rant mèm, la, hein. Sé mèm la poz. Trouv pi rien pou réponn. Sa di aou, wé, bin, si ou vé. Bin, si ou vé. Hein ? Donn amoin out min. Donnez-moi votre main, les deux, i koné pa o débu. Donnez-moi votre main. Mont la dsi. Mont su koué, ou komans ou la ? Non, su lo ban, shéri. Su lo ban. Wé, mi koné pa koman. Aou lé. Non, mi koné koman ou lé. Ouv out zié. Dé zié. Sa in fanm, sa na dé zié, ti pran sa pou in siklop ? Sens-tu l'embrun de la mer qui caresse ton visage ? Oui. Sens-tu les vagues de la mer qui caressent ton gros doigt de pied pété ? Sens-tu le gros l'odeur de l'huile coco dans ton cheveu ? Sens-tu le vent qui passe dans ton gros cheveu pinceau ? Sens-tu monter en toi ? Monté an moin, non, mé mont dèrièr moin, oui. É voilà. James Cameron, i antann azot, i éfas lo film, kouyon. Shéri, anbras amoin. Ala. Hein ? Anbras amoin. Anbras ali. Gingn pa. Anbras ali dovan moin. Shéri, fé lo gingn béko. Gingn pa, i di aou. Shéri, fé amoin in bizou, té. Mi gingn pa, i di aou, mi gingn pa. Akoz la fine bat dan l'iceberg, koué. Dan l'iceberg, non, mé dan gro sheni d'mèr, oui.